Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунысь Центризбирком кун азьмуртэз быръёнъёсъя йылпумъянъёсты Россиысь ЦИК-е келяз. Кыӵе быръёнъёс асьмеды витё на та арын? Экзамен сётоно тодметъёс пӧлын удмурт кыл. Варзи-Ятчи школаын 23 пиналъёс анай кылъя ОГЭ сётозы. Удмуртъёслэн нырысетӥ ӧтчамзы дырысен 100 ар тырмонэн аре кыӵе ужпумъёс туннэ но лэчыт? Та но мукет юанъёсты «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн Пичи Кенешез эскериз. Пичи Кенешын ик ӟечкылазы Владимир Владыкинэз. Удмурт этнографлы, история тодосъя докторлы, профессорлы 75 арес тырмиз. Коньдон удысын югдурез тазатонъя план улонэ пыӵам улсын мийым элькун бюджет 3 миллиард манетлы пайда басьтӥз. Верамын вал коньдон ужпумъёсъя министерстволэн кенешоназ. Татын ик пусъемын: кылем арын коньдэт технической профицитэн ворсамын. Нырысьсэ укмыс ар ӵоже кун долг будэмысь дугдӥз но 33,5 миллион манетлы кулэсмиз. Россиысь Минфинэн тупанкыл пусъем вань курон-косонъёс улонэ пыӵазы. 100 процентлы быдэстэмын мерлыко тыриськонъёс. Туэ элькун бюджетлэн азинлыко ужез 2,6 миллиард манет люкаськыны кулэ. Уж азьланьтӥськоз улосын уногес табыш поттон но федерал бюджетысь тросгес коньдон кыскон бордын. Элькунысь Центризбирком кун азьмуртэз быръёнъёсъя йылпумъянъёсты Россиысь ЦИК-е келяз. Нимысьтыз кенешонын быръёнъёсъя улосвыл комиссилэн котькуд ёзчиез ужкагазэ кинюртэмзэ пуктӥз. Кызьы шуиз комиссилэн кивалтӥсез Виктор Кушко, протоколэ электрон урнаосын кылдэм югдур но пыртэмын. Ижкарысь кык участокъёсын бюллетеньёсты лыдъясь-эскерись машинаос тӥяськизы, соосты воштоно луиз. Виктор Кушколэн верамезъя, быръён кампания катэз тӥян учыръёстэк ортчиз. Матысь быръёнъёс 15-тӥ оштолэзе луозы. Ватсаса быръёнъёс ёрос-поселениосын, нош куарусёнэ — Кун Кенеше. Удмуртиысь 250 сюрс пала улӥсьёс Россия Президентэз быръёнэн ӵош «Комфортная городская среда» программая выльдоно интывылъёс понна но куаразэс сётӥзы. Озьы Ижкарын тросгес куара люказ шор площадь. Тодмо ини, сое выльдон ужъёс кӧня ке люкетъёсъя мынозы. Туэ кыкез быдэстэмын луозы, шуиз элькунысь лэсьтӥськонъя, архитектурая но дыкужымъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Иван Ястреб. Нош огъя программае 89 муниципалитетъёс пыриськозы, кытын сюрслэсь трос улӥсез пусъемын. Калык люкаськоно интыосты но азбаръёсты тупатъян понна федерациысь 280 миллион манет висъямын, элькун бюджетысь ватсаса 65 миллион. Мы для себя вывели очень простую формулу. Мы вывели деньги на люди. У нас примерно получается 261 рубль на одного человека. Вот каждый муниципалитет может для себя эту формулу легко поставить, зная, сколько проживает человек в населённом пункте, умножить и получить ту цифру, которая будет предоставлена из республиканского и федерального бюджета на реализацию этих мероприятий. Ижкарысь автобусъёсын кык толэзьзэ уз лыдъялэ мынэм-ветлэмлэсь лыдзэ. Акция кутскоз оштолэзе, йылпумъяськоз куартолэзе. Та дыре проездной билетъя автобусын 90 пол мыныны-ветлыны луэ. Нош вуись кык толэзьзэ сое уз чаклалэ. Соин ӵош билетлэн дуныз йылэтэмын уз луы. ИПОПАТ-ын иворто, акцилэн мугез — автоводительёсты но кар транспортэн ветлыны выжтыны тыршон. Ваньмыз пӧрмиз ке, трафик но йылоз. Кар сюресъёс вылын транспорт тымиськон учыръёс но уз луэ. Удмуртиын быдэс кунын сямен ик огъя кун экзаменъёсты дырызлэсь вазь сётон вакыт кутскиз. Нырысетӥ тодметъёс пӧлын информатика но география. Огъя кун экзаменэз дырызлэсь вазь сётыны быгато азьвыл аръёсы школаез йылпумъямъёс отметказэс тупатон вылысь. Озьы ик техникумъёсын, лицейёсын но училищеосын шоръёзо школалэсь курссэ ортчемъёс. Со сяна, экзамен пыр вазьгес потыны быгато пӧртэм мугъёсъя дыраз ЕГЭ сётыны быгатӥсьтэм выпускникъёс но. Шаерамы ваньмыз ӧвӧлэз 600 мурт вазиськон гожтӥз. Удмурт кылъя экзаменэз Алнаш ёросэз гинэ басьтоно ке, сётозы 88 пиналъёс. Тодон-валанзэс ОГЭ улсын эскерозы укмысэтӥ классэз йылпумъясь нылъёс но пиос. Соос изложение гожтозы. Тужгес трос сётӥсьёс пусъемын Варзи-Ятчи школаын. Отын укмысэтӥ классын дышетскись 31 пинал пӧлысь 23-ез анай кылэз быръизы. Шедьтӥськомы татчы али прямой речсэ но авторлэсь кылъёссэ шедьтӥськомы. Авторлэн кылъёсыз: «шуиз эше». Ага. Прямой речез: «Мон аслэсьтым шаерме яратӥсько но, соин ик мон соин данъяськисько но утисько». Шонер. Варзи-Ятчи школа, укмысэтӥ класс. Та нылпиос пӧлысь бадӟым люкетэз, со 23 адями, удмурт кылъя тодон-валанзэс ОГЭ-ен эскерозы. Дышетӥсьсы Светлана Кириллова пусъе: школаязы ноку но кужмысь удмурт кылэз дышетыны ӧз косылэ. Оло нош соин но тросэз анай кылъя экзаменэз быръизы. Кинлэн но солэн, может, верамез потэ: со удмурт кыл капчи. Мон ӧй шуысал, удмурт кыл капчи шуыса, но кызьы ӧй шуысал, малы ке шуоно, мон ӟучез но дышетӥсько, удмуртсэ но, удмурт секытгес но ай. Наташа Глезденёвалы вань тодметъёс капчиен сётӥсько, со отличница. Удмурт кыл солы азьпала быръем ӧнерезъя кулэ луоз. Нылаш журналист луыны малпаське. Садике ветлыку, мынэсьтым сыӵе способностьме, быгатонлыкме апае валаз. Тыныд, пе, журналистикае мыноно, шуэ. Мон уг тодӥськы, кин со сыӵе, а сразу валэктӥзы, кин со сыӵе, мыным кельшиз, яроз, шуи мон. Сэре телефонын магнитофон вань, и мон семьяен ветлӥсько, мамилэсь, апослэсь юаса, всякий интервью октыса. Эскерон вылысь удмурт кылъя экзамен пиналъёс сётӥзы ни. Изложенилы дышетӥсьсы юромо туж шуг текст быръиз. Текстэз секыт вал но, мыным кельшиз гожтыны. Секытэн сётӥ но, но быгатӥгес кадь ӧте мыным. Оглом отметкаос умоесь, пусъе Светлана Кириллова. Одӥг дышетскисьлэн гинэ кык но куинь вискын. Мон нылпилы вераны уг быгатӥськы: эн быръы удмуртэз шуыса, мукет предметэз быръы. Соослэн ведь быръыны быгато соос мукет предметъёсты но. Соин ик пӧлаз оло кыӵеез но вань, пӧлаз витьёслы гинэ дышетскисьёс но вань. Ударникъёс но, в основном ударникъёс, куиньёслы дышетскисьёс но вань, ваньмыз. ОГЭ пиналъёс куартолэзь пумын сётыны кутскозы. Укмысэтӥ классэз йылпумъясьёслэн ньыль экзамензы. Кыкез соос пӧлысь, ӟуч кыл но математика, одно сётоноосыз пӧлын. Эшшо кыксэ пиналъёс асьсэос быръё. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вань удмуртъёслэн нырысетӥ ӧтчамзы дырысен 100 ар тырмон аре кыӵе ужпумъёс туннэ но лэчытэсь? Кызьы Камсьӧр удмуртъёс анай кылзэс утё? Та но мукет юанъёсты «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн пичи кенешез эскериз. Пыр-поч Татьяна Трофимова вералоз. Кылосбур тодосъя кандидат Александр Шкляев ортчем сюресэз тодэ вайытыса, нимысьтыз саклык висъяз историын бадӟым пытьы кельтэм азьветлӥсьёслы. Солэн ӵектэмезъя Владимир Короленколы, Михаил Петровлы, Ашальчи Окилы но мукетъёсызлы синпелетъёс кылдытон сярысь малпаськоно. Соин ӵош асьме вакытысь ужпумъёс сюлмаськыто. Берло аръёсы туж бадӟым асьмелы уж лэсьтӥзы Буран песятайёс. Озьы ик туж бадӟым вал Библиез берыктон, малы ке шуоно, со ваньмыз ӝутэ асьмелэсь самосознаниелэсь. Асьмеос умой тодыны кулэ историмес, кулэ гожтыны удмурт национальной движенилэсь историзэ. Валаны кулэ, малы удмурт самосознание туж улын шуыса, малы анай-атайёслэн нылпиоссэс удмурт классъёслы сётэмзы уг поты. Удмуртиен ӵошатыса, чылкак мукет ужпум Башкириын. Ужрадын ӵапак отысь лыктэм, Пермь шаерысь но Киров улосысь куноос доразы удмуртлыкез но кылэз азинтон сярысь веразы. Башкириысь Балтач шоръёзо школаын, кылсярысь, туннэ удмурт кылэз арняяз 3 час дышето. Со сяна эшшо бадӟым уж, удмурт гимназия усьтон борды басьтӥськизы. Экспериментальной площадка ортчим ми, нормально прошли, кызьы закон воштскиз, со вакытын гимназия кыл быриз, но всё равно ми гимназия чуть-чуть статус мед будоз шуыса, гимназия усьтонын мынэ вераськон и уже одобрить каремын ни. Пермь шаерын 10 ар талэсь азьло 32 сюрс удмуртъёс уло вал. Туннэ соослэн лыдзы 21 сюрс пала кылемын. Соин удмурт кылэз дышетон но вужере кыле. Удмуртъёс уло компактной, огазьын, соин соосты огазеяны луонлык вань на, вань на луонлык удмурт кылэз дышетыны. Но жаляны кулэ со, вераны кулэ сое но, что дышетон, шуом, дышетон амал, как предмет, кылемын на только одӥг гуртын. Но шумпоттэ мукетыз: Пермь шаерын утиське но азинске удмурт лулчеберет. Та ужпумъя мыло-кыдо юрттэ интыысь губернаторлэн администрациез. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт этнографлы, история тодосъя докторлы, профессорлы Владимир Емельянович Владыкинлы 75 арес. Юбилярез «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн пичи кенешаз ӟечкылазы. Владимир Владыкин кылдытӥз удмурт этнографияя школа, 200-лэсь ятыр тодосъя ужъёс гожтӥз. Соос Россиысь но кунгож сьӧрысь тодосъя но энциклопедия изданиосын потӥзы. Публикациоссэ нырысь ик сӥзиз удмуртъёслы, озьы ик ӟучъёслы, бигеръёслы, пуръёслы, бесерманъёслы, немец, лужич, чиган но мукет калыкъёслы. Усто дышетӥсь, со трос адямиослы юрттӥз асьсэды удысазы но улонын шедьтыны. Удмуртъёслэн вань сыӵе веранзы: дунне адями. Мон Владимир Емельяновичез дунне адямиен ӵошатысал, нимысал, сое тодо, туж ӟеч тодо но дунъяло асьме Удмурт Элькунамы, кунгож сьӧры но сое туж гажало. И мон малпасько, вот сыӵе адямиосын, Владимир Емельянович Владыкин кадь, удмурт калык туж данъяськыны кулэ. Ватсалом на, Владимир Владыкинэз вордӥськем нуналэныз ӟечкылаз Александр Бречалов но. «Тӥ Удмуртиысь тужгес но дано адямиос пӧлысь одӥгез», — пусъемын Элькун тӧроен ыстэм ӟечкылан гожтэтын. Тӥляд нимды быдэс дуннелы тодмо. Тӥ дышетӥды, будэтӥды асьтэос кадь ик данъяськымон тодосчиосты. Выль азинсконъёс но тазалык тӥледлы, гожтэмын Владимир Владыкинлы келям адресын. Анай кылмес гажасьёс бадӟым удмурт диктант гожтыны дасясько. 31-тӥ южтолэзе «Мынам Удмуртие» радиолэн эфираз сяна, туэ сое каръёсын но, ёросъёсын но уно площадкаосын лыдӟозы. Одӥгез сыӵе инты нырысьсэ усьтӥськоз Дэри ёросысь Лудорвай шоръёзо школаын. Ми туж шумпотыса сое вырез пумитамы. Малпаськом люканы школаысьтымы дышетӥсьёсты но, кӧня ке нылпиосты но ӧтим ини. Пироговоысь лыктозы адямиос, Боталов Борис Евгеньевич, Люкасоваос, аслэсьтыз ужась эшъёссэ. Малпасько, гожтом умой, дыр, шуыса. «Иж Женева» калыккуспо проект туэ витетӥ арзэ улонэ пыӵа. Со улсын Ижкарын сӧсыръёслы концерт ортчоз. Нош проектын чаклам ужрадъёс толшорысен радъясько ини Франциын, Швейцариын, Удмуртиын. Гужем витиськозы Голландия, Эстония. Нош со кырӟанъя мастер-классъёс, фестивальёс, пумиськонъёс. Цельмы милям матыгес тодматскыны культураосынымы. Кызьы меда уло огшоры адямиос, и со тодон-валанъёсты вӧлмытыны. Мед кунгож сьӧрын улӥсьёс Россия сярысь тросгес-мургес тодозы, Удмуртия сярысь, пӧртэм-пӧртэм регионъёссы сярысь. Ми но, удмуртъёс но, Удмуртиын улӥсь калыкъёс, мед тросгес тодомы Европа сярысь, Европаын улӥсь калыкъёссы сярысь. Проект улсын инвожое Женевае дасясько Эграысь Лия но Дмитрий Лекомцевъёс. Отын бигеръёслэн сабантуй но удмуртъёслэн Гербер шулдыръяськонъёссыя площадкаос ужалозы. Эграысь артистъёс кунгож сьӧрын улӥсьёсты удмурт йылолъёсын тодматозы. Малпаськом отын возьматыны удмурт сямъёсты, пичильтак площадка лэсьтыны, возьматыны Гербер, мар со сыӵе удмуртъёслэн Гербер праздниксы. Кырӟанъёсты, инструментъёсмес нуом, кубыз, гармошкаез, шуланъёс. Пичи Пурга ёрослэсь тужгес чебер нылмуртсэ быръёзы. Чебериналэн нимыз тодмо луоз толэзь пумын. Туэ ёрос конкурс 10-тӥзэ радъяське. Юбилей улсын вань конкурсанткаос номинациосъя пусъемын луозы. Конкурсэ пыриськыны мылкыд карисьёс котькуд ар трос луо. Куриськонъёсын вазисько бускель ёросъёсысь но Татарстанысь нылашъёс. Но ёрос инлыкен ӵошатсконэ куто асьсэлэсь гинэ улосчиоссэс. Нырысетӥ этап бере финалэ куать нылмурт потӥз. Али соос понна интернет пыр куара сётон радъямын. Милям куать участницамы и сизьым номинация. Туннэ юбилейный, туэ аре юбилейный чеберина бере ми дорысь нокин но вормон номинацитэк туэ уз кошкы. Соин ик сизьым номинация, куать участницаос и одӥгез нылаш кык номинация басьтоз. Интернет чеберина и вот кыӵе ке мукет. Берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Тол дорысьтымы кошкыны уг дырты. Тулыс вуэм сярысь верась пӧйшуръёс но гондыръёс сайканы уг дырто. Соос изё на. Куазез эскерисьёс но пусъё: тулысэз матысь нуналъёсы ум на шӧдэ. Ог кык нунал ортчыса, дорамы циклон вуоз. Кезьыт уз лу, но лымы усёз но пелляськоз. Нош шутэтскон нуналъёсы кезьытскоз. Удмуртарня уе термометръёс 20–24 градус котыр возьматозы. Синоптикъёслэн чакламъёссыя, тулыс дорамы кузёяськыны кутскоз оштолэзе гинэ. Туннэ та ваньмыз. Выльысь пумиськом огдышем дыре ӵуказе. Ӟеч луэ.